Lennans 7, Sen Yowan, chaptra 1, gwersyow 1 dhe 14. Y'n dalleth yth esa an Ger, hag yth esa an Ger gans Duw, an Ger o Duw. Yth esa ev y'n dalleth gans Duw. Pub tra a veu gwrys ganso, ha hebdho ny veu gwrys travyth a veu gwrys. Ynno yth esa bewnans, an bewnans o golow mab den. An golow a splann y'n tewlder, ha ny wrug an tewlder y fetha. Yth esa den, danvenys dyworth Duw, Jowan y hanow. Ev a dheuth rag dustuni, dhe dhon dustuni a'n golow rag may krysa pub den oll dredho ev. Nyns o ev an golow na, mes ev a dheuth dhe dhon dustuni a'n golow. Yth esa an gwir wolow, hag a wolow pub den, ow tos y'n bys. Yth esa ev y'n bys, ha'n bys a veu gwrys ganso, ha ny'n aswonis an bys. Ev a dheuth dh'y byth y honan, ha ny'n degemeras y dus y honan. Mes kemmys a'n degemeras, dhedha y ros ev gallos dhe vos fleghes Duw, dhe neb a grys yn y hanow ev, neb na veu genys a woos, nag a vynnas kig, nag a vynnas gour, mes a Dhuw. An Ger a veu gwrys kig, hag a drigas y'gan mysk, ha ni a welas y wolewder, golewder avel dhe'n unn Vab dineythys a'n Tas, leun a ras hag a wirder. Hemm yw an ger an Arlodh.